Onana, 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 onana. Mwa uhara mama? Ii, twa uhara muatje wandje. Ii. Hapo ena roye ove tjikwaye, ko ndji raera motjimbumba woye kutja ove uṋe. Ami Kazuvarere Karirao. Magdalena Karirao. Nambano ko ndji raera ekuruhungi roye okuza pu wa utira nga tji we ya pu u ri nai. Koṋa ku mba kwaterwa poo? Avihe uriri, avihe mbi mo yenene okundjiraera ohunga na ove. Ami mba kwaterwa kozofarama, otjirongo Okombumbi. Oku twa kwaterwa novanatje va tate ngo. Atu kwatwa ovanatje vane, ovazandu vevari novakazona vevari. Otjirongo Okombumbi ku mba kwaterwa, oo kozohivirikwa mbari, oya nduna ya ngombe. Kozonguti mbari nḓa sorere otjoza utwa, oo kOmanga wa Kaembengura. Oku mba kwaterwa ngo, e kurire ngo, nga indu tji mba tjita ozombura 4. Onganda yetu ai tjindi ai ya mOmauezonyanda. Ai ya mOmauezonyanda. Ami tji mba vaza mOmauezonyanda, omukaendu mama, erumbi ro mama, ee ku ndji toora e i kotjirongo Ohakavena, oku mbe kekurira. Ena re wa ri tjikwaye? Ena re wa ri Tjiikara, Maria Tjerivanga. Oku mba kwata, okukendjikurisa. Tji mbe ke mu vaza, e ke mu vaza omukaendu omuhepundu monganda ndjo, ootate ovarumendu ovakwao ave ya kovita. Erumbi rao ngwa kupire mama, mama omukurukaze ngwe ke ndji toora, erumbi ro mama. Okutja e kurire motjirongo Ohakavena mo. Oo mozongombe za Karuombe zomaiho ovaenda, omaiho ovavere, omaiho omora. Oo outandu wa Hakavena ombo. Pu mbe kurira mbo pOhakavena Tjitore mbo. Mako ovakuru aave tja Hakavena Tjitore, tji matu tja, tji mave tja Hakavena Tjitore, okutja vyetu, otja ave tja kako Vaherero vetu, ve tu zepa. Pu twe kurira mbo, atu kurire mbo novakaendu ovakwetu, ovanatje ovakwetu mbaa tu nyanda pamwe. Umwe o Erika Marenga. Nambano vevari va ṱa, umwe wa ri Kaikondwa, umwe wa ri Rondona, ina ya Fesi Marenga. Oku twe kurira mbo, atu kurire mbo. Tji mba hita ozombura 12 mbo, mama ngu ngwe ndji kurisa ngwe ndji eta ku mama omukwate, e kotoka mOmauezonyanda. Ookuye kuutisiwa oskole. E hiti oskole mbo mOmauezonyanda mbo. Mokambingombe yomukazondanda, omu mba hita oskole yandje. Handje omayuva ngo ku no Klein A, no Groot A, no B. Okutja tji mba zu mbo e i ko 1, e kavaza o 2. Mo 2 mbo handje mbe kura nao, mba katjita ozombura 14. Tjimanga mba opuwo oskole e esa, ovanene ave ndji pitisa, handje noho omayuva ngo taa tu kuru. Aa tu kuru atu rire ovandu ovanene, ovikauhunga ovinene. Okutja tjandje nao mba varekwa nao. Ookukara tji mba pita moskole mba, e kara mbo e ryangaryanga mbo pokati kOhakavena nOmauezonyanda mbo. Tji mbe ya okutjita ozombura 18, e kupwa. Wa kupirwe i uṋe? Mba kupirwe i omurumendu omuhona wandje Gottfried Karirao. Naro Otjiherero a ri rivero rovandu Karirao. Karirao Paporo. Ngwe ndji kupire, atu kara pamwe mbo atu. Tja za nokundjikupa mbo, atu i mozofarama za popezu nOmauezonyanda mbo. A kaungura potjirumbu tjimwe Ofandaka. Atu kara mbo, twa kara po ozombura 3 mo 63. Atu kotoka kOmauezonyanda. Atu kara mbo mOmauezonyanda mbo nao, handje twa kahara ounamuinyo nao. Okutja okuzambo e ndji toora atu i kOtjiyere. Ooko kozongombe za Kahuro omitanda, kondjandja taura yomukazehoro ndja rirwa ihuna. Ku twa kakara mbo, atu kara mbo okuza mo 68. Mo 70 atu runduruka atu i po, otjirongo kombo mitjapukiro mbo. Okutja opu twa kakara mbo, twa kakara imbi 70 uriri. Handje ozongombe ze kokakoka, noho ze kokakoka mbo, okutja okuripura. E rikutu po nomurumendu wa Tjingaete, ingo e kurira omunane wa Hiratjombinde omutenga. Atu tjindi mo 71, atu tjindi atu ya kOtjombinde. Tji mbe kuvaza mOtjombinde, handje mbi nozombura 31 tji twa tura mOtjombinde. Atu kara mbo, atu kara mbo moya Heuva mbo. Moya Heuva mbo twa kara po okuza mo 70 imbyo mbi twe ya mbo. Heuva ngu mo hungire ngwi eye uṋe ngwi? Heuva ngu me hungire eengu ngwa turire mOtjombinde, ngwa zire kOmongwa e kutura mOtjombinde mo 74, mo 64 otje kutura. Opuwo ngwa tu zu kutja omukaendu wa ya kozondjima, mwa tova kuha handje nangwari omaindja mbo uriri. Atu kara nganda atu ye kumuvaza, atu ye kutura mOtjombinde mbo, atu kara puna ye mbo okuza mo 71. Twa kara omieze omiṱiṱi uriri, momweze outjahambondatu otji twe kutura mba pu tu ri mba. Imba pozombombota za Matingairore, Tjizukaweza na Meya, maku veri momuti umwe tjimuna mbu mave wama. Opu twe kutura mba omOtjikoto. Nu omayuva ngu twa tura, handje tu tja oomomariro wozongombe za Hiyakotjimbumba tjozongongo zombaranga. Nambano mwa rira mozombombota za Matingairore, Tjizukaweza na Meya, oomengara kavireva. Omurumendu ngu ri eye ngwa tenga otjirongo hi. Opuwo tji twa tura, ari atu yambarara nga nai tji tu ri nai. Opu mba kurupire mba. Tji mbe ya mba, handje mbi nozombura 31. Nai tji me hungire kuna ove nai mbi nozombura 81. Momweze outjatatu me tjiti ozombura 82. Momweze outjatatu tji ma tjiti 30. Kapo mba nai tji tu ri mbo pu mbe kurimbara mba novanatje. Mba rira omuhoko omunene novanatje wovanatje, ovazandu novakazona. Okuhepa. Hapo nu pe ya vi mu yeke kutura mona mwi? Ouzeu waye mbu mwa takana mo mu yeke kutura motjirongo hi? Ouzeu mbwe tu yeta nguno, mwatje wa tate, mwatje wandje, ouzeu wozongombe, ozongombe handje ze koka. Ozongombe za koka kouye wa pukirwa, ze koka. Atu taurisiwa ozongombe tji twe ye kutura mba, tu ye kukara mba. Ovandu mbu twa nyanda pamwe, mbu twa hita, atu ve sa ngo. Okambinga ombe yomukazondanda ngo komuramba wa Kasazu koruṋo, ku twe ve sa ngo. Atu tukisa oinza zomayuru matazu makuru. Maze tara mo meyuva, ayo ze tara mo, ze noviparo ovikukutu. Ayo ze tara mondoviyo, onḓe tu yeta nguno ongozongombe. Nu itjo tjirongo tjimwe tji mwa muna vi? Atatatata, otjirongo hi, ingwi tate Heuva, omuhona Heuva, wa kututurisa meṋe yombo otjirongo Kahwa. Nu ingwi omurumendu, ingwi omuhona wandje, a etja toora omuatje wandje otjiveri, omuatje wa Ngavee wa Ngundondukwa. A tja: Muatje wandje, indjo tu ryange nai, otjirongo hi tji ri popezu tjinene, nu tji noviramata. Nu tji twa tura, rumwe ongombe tji mau nyotoroka okukaenda. Ozongombe maze yatasana opopezu nopopezu, handje opopezu na Rwana mba. Okutja okuryanga nao, a takana nao omuhuko omunene umwe, a toora omuatje ingo Ngavee ngwi. Ave kuryanga, okuye kuvaza otjirongo hi. Wa tja otjirongo otjiwa hi. Nu ondjuwo ya po komututu, kai na twiho, kai na vipereke, kai na mivero, i nomatuwo yetano. Okuyenda a etje ketu kendjiraera. Handje nao mbi ri puna ingwi mama, ina yomuhona, ngu tu ri pamwe. Okutja mama, mba kamuna ondjuwo ndja homoka omututu, nu otjirongo twa ryanga, nu tji nokuti okuwa. Okuya a etji nga e tu toora, momweze outjahambondatu tji mba za nokupanduka omuatje ingo ongero, ingo wa Hiyakotjimbumba, ongero yovanatje avehe. Okundjitoora okutuyeta mba, e kututurisa mba pu tu ri nai. Opu twa kara ozombura azehe okuza mo 71 ngamba nandino ndina tji twa hiti mombura oitja 2022. Nu hapo ovikwaye mbi yamu tuku tji mwa ri ovaṱiṱi, tjikukae? Muatje, eṱe kaatu tuku oviṋa. Eṱe twa kuru ovanatje ovawa uriri mbu aatu zuu kovandu. Aatu zuu ku ngamwa omundu omunene auhe. Umwe tji wa kapikapika ngwina mwa kakavira ozongombe mokuti, omamuhondo. Omurumendu uriri ngu he ri iho e ku kambura e ku tono. Posi ya ko nokukahorora kutja wa tonwa, orondu tji wa kahorora mo kanwa ozongute rukwao. Nambano andaku wa ende nai ingo mazeze momarama, wa twiwa iye mba? Kako, mba parauka uriri komiti, nangwari ko nokuhungira orondu tji wa hungire mo tonwa rukwao. Eṱe kaatu isana ovandu ovanene omana katjikwatjike. Aatu tja koya hiya katjikwatjike, koya mama katjikwatjike, koya ina katjikwatjike, aatu isana nao. Aatu isanasana oveni mbo ovanatje. Otji twe kura nao uriri. Otjaa tu nyanda ouruwo noho, atu yandje, tu nana, atu zepa omapuku momirongo mbyetu mbyo vyOhakavena mbyo, mwa ri nomapuku. Tu hitisa outi nai momina, omapuku aye purukuta, tu yata nozombaze nokutona. Atu zepa tu tereke oviṋa ouruwo. Tu nikora omandjembere noho. Omandjembere rumwe mako ovikuki, ya tuwa mo omaze, tji ya zire mbo ya kukuta ya rire omazorondu. Ombyo atu ha tu kokota mo nao nokuhina okukendisa ovandu ovanene. Mundu wandje. Nai pozombura zoye pu we ya mba nai, tji mo tara, tji mo yaruka kouṱiṱi woye, u notjiṋa tjo tjo vanga okurundurura? Okurundurura? Atata, muatje wa tate, me rundurura ye? Nambano ouye wa rira warwe. Nandae imbo vanatje, imbo vetu oveni mbu twa panduka, kave na ve tu kendisire. Ngamba hi nee tja mba posire komuano muatje wandje umwe, okuza kotjiveri ngandu kongero. Nambano tu tatumisiwa imbo vawo mba mbu va panduka mba ri mo. Mako ouye u runduruka, tji mo vanga kutja muatje wandje, otjiṋa katji tjitwa nao. O, ma tja ka, tji tji ha tjitwa nao, tji tjita vi, tji zera, okuzera ovikwaye? Nambano matu rundurura ye muatje wandje? Atu ha tu tarere uriri nokupuratena. U notjikwaye tjo tjo vanga okuhonga kozonditona, tjo tjo vanga kutja ozonditona ze sewe na tjo, tji mave katarera ngo kananga ku me kambura nga, kutja ve rihongere ko otjikwaye? Otjiṋa tji me yandja ondengero kovanatje. Mbi vanga kutja ovanatje vandje ve kare nondengero nomundu ngamwa omunene auhe. Amu hakaene noviposa, eṱe katu na twa ri moviposa. Aatu tonasana oveni momakuti mo uriri, kuzambo atu risesenga, atu mwina uriri, atu he okumunika kutja twa ru. Ngave kare nondengero kovanene, ngave suvere embo ra Mukuru. Ami noho nai mba rira omuhonge wokaudunyo, u nyanda uriri. Okutja otjiṋa otji mbi vanga okuhonga kovanatje vandje, kutja ovanatje vandje humburukeye noviposa, amu senekarere otjiṋa tji tji he ri tjo. O senekarere otjiṋa wa zuu momundu, nu mo ye okusenekarera tjimuna oove omuini pu wa ri. O senekarere, matji ku purisa. Oviṋa mbyo mbi tu vanga okuhonga kovanatje, orondu eṱe twe kura mouwa. Posi ya ndino ndi ku za mama ouye, imbo weṋu ka imbo wetu. Oviṋa avihe mbyo kavi ri momote. Eṋe mwa ri pendje nomote. Nambano indo zomote kutja ovikwaye, tu zire ye, tu puratena mu oveni tji mave hungire. Nambano me vanga kutja u ndji raere ovirongo avihe mu wa ṱa nomitandu vyawo. Nu ngunda mbi he ku raera imbi ovirongo mu mba ṱa, owami omukazendu Omukwauti wotjivanda, muna kouva, mukoviti, Kakahumba katjiuru tjatjondjou. Me yaruka mo mama, tate wa za mozongundu yandje. Otji me yana me tja ovihe kutaruka ombo oviria mbya tu karia kondjambo. Onaruvi ndwa pandera mondu he ri. Otjiyano tjOvakwauti. Ovirongo mu mba ṱa mbi me hungire, tjimuna ngo ku twa kwaterwa ngo kOmbumbi, ku mba tenga okuhungira ngo. Tji mbi ri mokOmbumbi, maku zu pe notjirongo ovingi, ovingi mbi ri karangaranga yomukaa Ketanga. Ku kwa kwaterwa ngo omuatje wa Hongaze, ngo omaka omanene nga e ha yenene mozondjaṱu mozombanda nda zara. Ohimwe wa tjituka. Ovingi mbi ri kandjoze karangaranga yomukaa Ketanga. Mbeni mape munika nawa pokapawe pongo ya mahiriro yomikova pomatako tjiwa tjandero. Iya, mbyo ovirongo vyorusalama mbyo mbe vesa nao. Tji mbe kukura mba, tji mba kara me tja mba hiti moma ozonyanda oskole mba. Imba mape munika nawa tji mo tara meyuva rongurova. Mozongombe za Hiya Maroma wa ngarara tjovarara, tunda u kaye ombunga nombura otjozondjima. Tji mwa tanauka nai, tji mo tara meyuva nomuhuka kotjituve tjewe, ape munika nawa mba pongombe ya Muheko nduwombe ndji mai tja mbandu mbandu ayo i novikoti ozongoro okarupana. Imba pOkovimburu mba, omo hie tjikupetura yomukaa Kekoze, ekoze rongombe ondema. Imba mOhakavena pu mbe kurire mba, ape munika nawa mondjandja taura yomukaa Kehoro otjiyere. Ndjandja taura yomukaa Kehoro ndja riwa i hunu. Imba tji mba tanauka mba, imba pomawe Ovinyuru, Ovakwauti pu ve kunungurira ondjombo, ozongombe za sewa zehanu. Omomawe Ovinyuru nge ri ongwe ya tjorukoro. Ovinyuru. Tji me rurumisa munda mbwini meyuva romuhuka, Okatuwo, omozongombe za Mundjindjo turema, omuti wa katjimuna omakorongo zombawe. Imba tji mba ruruma Okatuwo. Maku o Otjimanangombe me kuvara munene ndi nga rihana ozongombe omavango. Mu ka ze rire wa mawa nomaa ze pere ozonyoka, nambano ozonyoka za kwata ka ze rire wa mano, wa mawa notja koka. Omurumendu wa rihama zomukwauti, ngwa zepa ozonyoka mOtjimanangombe. Nambano oviungura iri ya ri rukwao muatje wandje. Kwe i tu pe ovirongo vya Tjombinde. Ovirongo vya Tjombinde. Ovirongo vya Tjombinde hi vi na. Tji mo utire mbena po Rooibult mbena. Ata tji mba utire mbo po Rooibult. Opu twe tji kara na ingwi ongu iho, iha nyoko. Opu twe tji kara mbo. Maku opo pa rara omuatje wa Mbita ozongombe na Mbita ozondu na Mbita ozongombe. Oruta mongunda. Ongwa rara mbo. Ina yo okatjikwatjike, ovanatje otjikwae, e mana mba zembi. Opo mbo pu pa rara omuatje wa Katjirumatere, tji tja rumata ndi, tji tja tuna otjiruwa tjomangongwa. Okomanga wa Kaembengura, omurumendu ngwa kupire omuatje wa Kairungurira tjitanga ana amuhiva, omukaendu wa Komanga. Inyangu Hiyavikotji ngwa kupire Kahorekerwa, omuatje wa Kairungurira tjitanga ana amuhiva. O Rooibult ho. Ata imbyo vyarwe hi vi i nawa. Imba tji me ya mOherena mba, maku omongoro ya ihe ya Kambandu pu ya porere epamba. Imbo mOherena mbo. Opu va rara mbo imbo ihe ya Kambandu nomusya we. Ingwi ihe yOtjikarerera, va rara mbo. Ve ri mbo, ve ri mbo. Ovirongo hi vi tjiwa nawa imba. Tji me ya mOkoutjove mba, maku omukaevara keyo. Yomukwae mbo mena kutjiwa. E ya mOndiyoupata mba. Ata mOndiyoupata mba mu mwa rara ovanatje ovakwenambura Ombingana, va rara ve ri mbo nooina ve ri mbo. Opu pa rara omurumendu ngwa kupire omuramwandje Erika Marenga. Omurumendu, maku omu mu notjiwe tjozombwa nozondjima, tji tja rondera ozombwa za Nehova ozongongowa. Ondjambi Marenga. Outandu wo u ri nao. Pa rara omurumendu ongundwandje ihe ama Kueva. Kurumba outandu mba zembi. Mbo mba zembi mbo. E ya mbe ya mOndiyoupata mba. Opu pa rara omuatje wa Tjamuyarure ya Kanyandi. Omutita ve wa rara mbo. Omo wandje mba zembi. Mba zembi ndjo Ndiyoupata ondjo rukwao. Ndjo Tilfrey. Tji mbe ya mba mo Talismanus mba movanatje ovazandu pu va tera ombango, ombango ai ha ungura. Maku omu pa ha rara omuatjindu. Nambano pu pa rara omuatje wa Hehambondi wa Kapaha kondja utuku. Ingwi ngwa hinga ozongombe nenyaro kotjinyo tji wa Katjizembwa. Kongwe ya Kakoti mutjira. Tja zambwa a kongorerwa omusya we ngwi ihe ya nyoko, ingo omuhona wandje. Omuatje wa Hiya kotjimbumba tjozongombe ozombaranga, ozombo zombaranga pu pe hi na imwe ya Mwapini ya Ngotonya. A kongorere ongundwe kondana ya Mahiye erungurungu ndji ha taurira ongombe ina a karareka. A rara mbo. Ave kongorere nambano, nambano mbo vakwao, ave kongorere, ape kongorere omuatje wa Kaiko, Kaiko ruuma, tjondo ruuma, i ha tja omeva. Mba ngunda e ve esa nao, ape kongorere omuatje wa mukwenambura, mukwenambura Opeta, wa rara mbo noho ve ri mbo, ovandu va rara ve ri mbo. Ovahona va rara ve ri mbo pu ve rivangera otjovazandu kutja kaku tu ku nga kapakwa ovakaendu, maku pakwa ovarumendu uriri. Omuatje wa indo ozongombe omariva ndu maku hinga, a kamburwa ngunda ongura ovahinga. Va rara ve ri mbo, Opeta Murangi ngo ongwa rara mbo. Omuatje wa Katjekwa Kananda yomukuva wa rara u ri mbo. Ii, kakutja nai me ende e mana. E ya mba tji me ya mOrisere mbo, mondjuwo yomukaendu wa kongombe yandje u Ina yOtjingaete omunene ngu ma kwata ina. Kakutja nai mba hondjo mba mana. Tji me tara mbari, tji me tara meyuva nomuhuka motjituve tjandje tjokuoko kunene, mo Klepara omondu ya tjitjiseseta ohona yozondu. Arikana pu pa rara omundu ngwi nai Hiyatotosa, ongundu ya inyangu Hitler Marenga. Ongwa tenga ombongo. Kuzambo ape kongorera owa Hiyahirirwa ozondu mbeza komeho ingo omatumbo omanene. Ingwi omuhona wa Mburuta. A koka kuzambo Okakamba ke mu tezere, Oihiyakapuka. Inyangu Muyoro. Kakutja nao mba ende e mana. Ii, mundu wa tate. Tji mwe ya pOtjombinde kapita, tji mwe ya pOkahwa mbena u yende porwana nookaoveni. Tate, tji me ya pokauhwa mbe omami outandu tjiva ri mba kurupa. Oh, sorry. Ovina tjiva mba zemba novikeṋa. Ingo okauhwa kake na utandu, utandu mbu ke na owarwana. Nambano pa rara omukazendu omukweyuva omupya wa Inyangu Titus Mbaeva wa rara mbo, omuatje wa ototoru ngwi wa Kanangure. Wa rara, u ri mbo nu nambano ingo omautandu oongo mae tuka e ri moena roukurundu, muatje, ozondunge ze enda ze henahena. Nambano mbeni me hee mbeni pokao oveni mbena, oopu kae konda nondana. Ovina tjiva me tataiza, imbo ovandu noho mbu mave sokurundurura ovakoka. Osiripa va koka, ngu me ndji rundurura. Aamu kavire ousino noho hapo? Aatu kavire. Ami ee kavire uriri movanatje imbo ovakazona avehe. Ee kavire puna ovanatje ovazandu uriri, aatu kavire ousino. Ombura ndjo noho, tjandje ondjombo ndjo yetu ya Hakavena ndjo ya kara ozombura 4 ya teka. Aatu kahira ko kOvimburu. Tjaatu kavire mu novikana, tu haama pu novikana, kavire, aatu kahira ozongombe, aatu teke omeya. O yende pu novikana wa teke mo omeya, wa kavire kombanda yokasino, o yeta konganda, o yekutirira konganda. Rumwe amu yaruka noho, nambano amu kaeta omeya, ozongombe mwa twara, nambano mwa kakotoka rukwao, nambano mwe kutirira omeya, mamu kaeta rukwao. Oure wozombura 4 twa hira ko kOvimburu. Mba nda ombura ndjo, nu hi na kuzemburuka kutja ombura inene iṋe. Nu omanyando nga aamu nyanda tji mwa ri ovaṱiṱi pendje nouruwo ya ri ovikwaye vyarwe? Ya ri ozombopi, aatu nyanda ozombopi. Aatu nyanda ozombopi, aatu tungu ozombopi zouti, inḓo zeṱe omayuva ngo za ri ozouti, yokurama kumwe, opuwo ai tuwa omatako, ai hikikwa ohorokova, ai kutwa okakaiva. Imbo ouwoko au kutwa omarapi, au rire omarapi kutja u kotoke korutu, ari tji wa kutu kokati mau tirike ongarate. Okutja otjau kutwa, imbo ouwoko mbo au rire omarapi, ingo okurama kwa ri kumwe ngandu kotjiuru. Oovina mbi aatu nyanda oombyo. Teka aatu kara mozonganda. Okutja ombura imwe tjaatu nyanda nu tjandje twa hingi inḓo ozondana, tji twa zu mbo atu i kouruwo, tji matu nyanda nao okutja tu ri posi yonganda yomukaendu hongaze yandje ngwa kupirwa omurumendu umwe, omurumendu Osane wa Kotjizumo ya Rumbo wandje u. Nambano ngunda matu nyanda mbo, nangwari ingwi omurumendu ngwi eye wa tika ozongombe. Tja tika ozongombe wa ri nombwa imwe onene, nombwa ndjo mutu ya ri nozombwa ngahino ine kongotwe, inḓo ozonḓiṱi. Nangwari tja tika ozongombe nai, okutja okukahakaena ozombwa ze kapendura ongwe. Okutja tji za kapendura ongwe, omurumendu, tjandje omomisaona nu omusaona ookuuta okuhapa. Tji me ripete, tji ma tara nai, tji ma tja okutja ozombwa maze ukire otjikwaye, nangwari ongwe ya rara pokati koumuti omu ye ritara. Okutja tji ma wawara nai, ongwe okururumina kombanda ye. Ai tono ominyara kombanda eyuru ngandu motjipara. Indjo ombwa ye ndjo onene ndji, ya ri Strepa, ookunana, ai nana indjo ongwe. Tji ya zire mbo indjo ongwe ai tono inḓo ozombotupyu, ai tono, omurumendu ngo ookukaondjera mbo, okutupukira mbo ngandu konganda. Tje ya mbo ponganda poye mbo, ookuhindwa: vanatje, tupukee kaisane ovarumendu koruwi. Nguni, eṱe aatu mu isana kutja oNguningota. Nguningota wa rumatwa ongwe. Kakutja tu tupuka tu i koruwi. Imbo ootate yomayuva ngo tjandje ve umba onyune ve kaa poruwi. Oovandu ave sekama nomanga. Mutu va ri ovarumendu hamboumwe uriri. Ookuya, ingwi ngwa rumatwa ngwi u ri monganda, wa isiwa ponganda mba. Oovandu ave yaruka na indjo ondambo avehe. Eṱe nambano twa haama mba matu undju mba mba i kongwe kutja mave yekutjita vi. Ongwe ndjo opuwo ovandu tji mave teza, nu ye ya mba nu ai tjiti vi, ondambo oondji nu, indjo ondambo ya Nguningota oondji nu. Ngunda mave tja nai, pa ri nomurumendu tate wa ri, eṱe aatu tja oPyupyu, Osane ya Kandovazu. Ongundu ya omokatuutuu na Muhonge Kandjavera. Ngunda ama tanauka nao ma ha kutja nu imba ya kondoroka omuhe nu, tjinga ma tja ha kutja ya kondoroka omuhe nai, ai kavire kombanda ye. Ae tja kambura, tja tja ohiya wa zuma, a kambura omake posengo. A kambura omake ayevari posengo uriri. Okutja ovandu ave tji handuka okutupuka, tji mave kakotoka ngo ape utuka omurumendu umwe omusyawe, ongwe e kutwera nenga motjinyo. Tjandje omayuva ngo ovandu ve va nomanga nozongwinya uriri nomakuva. Okutja tjandje ya pora omisepa mbi vyomaoko mbi, eye wa handa ingo okuhanda uriri posengo a handa. Opuwo ave zepa indjo ongwe ndji. Tji va zepa, ave toora. Tji va toora, tji mave ende, eṱe ovazandu uhiyo, eṱe ovazandu uhiyo. Otji matu tja vakwetu, ovikwaye? Ovandu nganda ave ya, ave ya mba ponganda ndjo yomurumendu ngo Osane ya Kotjizumo pa rumaterwa ngwi. Kako, ongwe ndji twa kazepa. Kakutja opuwo ngu me tja omurumendu inyangu wandje ngwi werumbi ra tate ngwi Handje omisepa omaoko mavi rekareka nai. Opuwo ovandu ave tja nai, handje omayuva ngo noho kamu ye ya ozonganga, mwa ri nokomisara imwe ya ri Karuhandja ya kara mOmazonyanda. Kako nu indjo tu ku tware, tu ku tware kokomisara kutja ngahino mai ke ku twara kepako. A tja kako hi na kuyenda konasareta. Omisepa mbi a kondo notjisikera uriri. A kondo notjisikera a kondere pehi. Opuwo a kara orure uriri nga ndu tje kutana, tje kutana ohandje twa kuta ovikaiva. Me hee oviṋa mbi twa muna oombyo. Otjikando tjimwe amu pandjara omuṱena noho. Okutja omuṱena ngwi tja pandjara, ombunda ingwi omuṱena ngwi tja rumatwa ongwe ngwi. Okupandjara, opuwo ovandu ave paha oukambe au kavirwa. Omate honga zandje ngo tja pahwa uriri otjivike, ke na kumunika uriri. Okutja otja kakara mokuti mo, mokuti mo, eyuva rimwe kombunda otjivike, ra ri Osondaha noho ndi eyuva tji mbi ri zemburuka. Otja rara pona pa rara, ovakwa rara posi yotjimbuku nai, okumuna ondjerera uriri ngahino mondano yomuhuka omunene. Okutja otji ma tara mondjerera ndjo, ondjerera ndjo maku ya hungama uriri nga ndu mondjuwo ye uriri. Otji ma zemburuka otji ma tja, tjii, ondjuwo ndjo ondji yandje, me kaondja mondjerera ndji. Omukaendu ngo wa kakotoka omuini, ingo honga zandje mbo. A ondjo uriri, handje omuhuka omunene rukuru matu yakisa omiriro tu ri pendje. Okutja tje ya kongotwe yonganda nai pa ri notjimbuku otjinene, oma wire. Taa mundu okukakara otjivike nokuhina kurya nokuhina kunwa. Okuwira motjimbuku. Nambano tji matu yakisa omuriro nao, mukwetu u ri poye, imba poyao ma yakisa ngu Erika Marenga ngwi, ingo muramwandje u ri poye, ami mbi ri poye, tu nḓa ozondjoza, tu rira ambara popezu nopopezu. Okutja ingo honga zandje ngo tji ma uru motjimbuku ma tja vi, tu pewe omeva, tu pewe omeva. Eṱe okutja maku uru okazera. Opuwo atu nongwa nai ingo okana ku make pose nga uriri. Mbena pa ri nao omukaendu omuramwandje, a ri u ho Kandjavera. Mwatje, okazera kaye hapo? Nu pa ri erumbi randje noho Supi Hangero. Okazera make uru pi? Ame tja, tate tja okazera make uru ngwina. Make tja vi? Make tja tu pewe omeva. Kakutja ovandu ookuuta okupuratena mbo vanene mba. Tji va utu okupuratena, ookutja mwatje, omambo tjiri. Ovandu ookuyenda ve i ingo kotjimbuku, mwatje, omuserekaze ondji ya wire motjimbuku. Ookuisana mbo vaṱena mba ve ye kutoora. Handje nambano ma nana okuseuka uriri. Okutja ookutoorwa, opuwo a etwa mondjuwo, a twirwa omeva omapyu nga pupyara mombari, a kohwa. Tja zu nokukohwa okupewa otee uriri. Handje ma vanga omeva, a pewa otee ondorondo oswaka ndja poro uriri. Ooviṋa mu twa kapitira oombyo, oviṋa avihe ovyo. Oviṋa ovizeu noviwa nao, nu vya ri oviwa mbi ovikuru noho. Vandu mba ve pandjara ve kamunika nu. Kambya vanambano. Ve pandjara ve kaṱa. Ve pandjara ve iririre. Nokukaṱira momakuti, wa kaṱa omundu. Ouye wetu wa ri ouwa. Twe kura mouwa uriri, ouzeu twe kumuna mozombura nḓa zongutukiro, indo tji twa muna omauzeu. Twa ravika zuva ke kouye, vakwetu ve hungira mouye. Mundu wandje. Okuhepa, Ouma. Ii, ndangi mwatje wandje. Ii, ndangi Juffrou. Mukuru nge ku pe omuinyo omure. Ndangi. Ami ngu me hungire owami Zenaune Karirao. Ii, arikana. Okay. Juffrou yandje.